888 of Teletext. This is Kernowpalooza. Otta ni yn Kernow, yn Pow Efan, ogas dhe'n mor. Th eron ni yn tiredh ughel. Ma'n mor a-dhelergh dhe ni, ma'n ebron las a-wartha, nag uji hi kul glaw, howl a wra, ha nag eus moy avel nebes kloudys gwydn y'n ebron a-wartha. Ha hebma, a valsa dhymm, an imaj a Kernow eus dhe brassa radn an bobel uji tos obma dhe havi. Yn gwlas havek, yn pow leb nag eus kaletter vyth, mowns tos obma rag seythen po hanter mis y'n vledhen, ha mowns perna neppyth, an mystical, an hudel, nag eus dhodhans y'n trevow bras ha'n sitys. Mowns skeusi rag an hwel ober loos, ha mowns lenwel an fowt gen hendrejow an Oos Arthur, mowns kilwis. Mowns eva an hwedhlow gen mall, derallys an spryjyon ha'n jiants, ha hwedhlow an vygleneryon ha'n ankredoryon mor. Ha piw venja nagha anjei yn-dadn rag hedna? Na my, sos. Ha ni, an Kernowyon, th eron ni talveja agan gwreydhow ynwedh, yth yw an pyth a wrug agan kreatya, yth yw an pyth yw da gen an havyji, ha gen an skrifers ha'n lymners a dheuth obma. Bes gortero, an dus, nag on ni pekar ha Arthur ha'n imajys koth a-dro dhe'n termyn eus passyes. Otta ni bew, ha ow tranyak, ma 'gan gonisogeth ni mos rag, skeusi rag koll, an gonisogeth a koll. Skeusi rag duwon ha sygerneth. Ha ken tra, sos, th eron ni hwath kows an Kernowek. Rag keniver onan a yll kows an taves freth, ma martesen 40 po 50 uji omdowlel gen an taves. Ha ni a wra metya gen radn anodhans hedhyw. Gen keniver gonisogeth oll, bysi yw mires a-dhelergh keffrys ha mos rag. Ha ma fenten lien dhyn ni, may hallon ni eva anedhi heb nevra kawas seghes. Ma'n mor, ha'n pow, ha'n kerrygi Kernow kollenwel 'gan imajinasyons ha'gan lavarow fin, keffrys ha'gan kows pub dydh. Na dal dhywgh gwil treven war an treth, dredh hedna hwi a vedn kelli meur a pyth. Bes mar menowgh derevel warbydn an pow yeyn, hwi a dalvia kawas an brassa meyn. Ha'n re na a vedn durya bydn mor ha gwyns, nag eus drog vyth gwrys, lebmyn ha kyns. Tremenys yw diogel lemmyn genen an chanel, mayth yw holma sped dek. Devedhys on bys yn tir, lemmyn kwik dh'agas desir, gwrewgh hwi londya, Meriasek. An men re wrug inklinya y'n tir rag dha resseva, gras dhe Yesus gallosek. Ha fortudnyes on ni kawas skrifers hedhyw a yll kows a'n pow yn maner freth. Gwren ni kerdhes war an als ha sevel rag tekken a-ugh an mor, py le pynag. Ena, gwren ni gweles Breanek. Pandr'eus tredh ni ha'n mor? Dar, an als gwrys a veyn garow. Mar teun ha sevel war Penntir Godrevy, dherag yma enys teg, gwer, udnik, ha golowji gwydn settys warnedhi. Ha'n pyth a yller merkya dres puptra, yth yw an men. Mirowgh tu ha'n est, penntiryow a garrek. Mirowgh tu ha'n west, penntiryow a garrek. Men war pub tu. An skrifer a hedhyw, Alan Kent, yw enflamys a-dro dhe'n gonisogeth Kernowek. Ma va tos yn kensa dhort an tiredh pri, kolon dhown an pow. Woja skrifa lies bledhen yn Sowsnek, ma va treylya lebmyn yn Kernowek, taves y hendasow. O Kernow goth, tir a mysteri, dha usyow gwitha porthow lestri, mann, meyn, chekus an termyn passyes, gen ollhiver an thruwia gwenys. Hogednow, tesen safran den, boos ha dewes ragos gwynn, an glappyers goth a eth dres mor. O, py eur vydh diwedh gans eur? Ria, ria, karrek a rudhya, na ellama gwil heb ma vella. Na venjama pija pan cliché truedhek. Nakevowgh an sens ha'n voygleneryon, na judjyowgh an dugath koynt waymeryon. Moth esta mos Camborne yonk, tomm lagas vy as osta blonk. Kernow yw yonk ha Kernow yw nowydh, ma Kernow lebmel rag bewnans koweth. Ma surfers ha mowysi war an treth, ma'n mor yn ogas keniver dydh. Kemerewgh 'gas bord, fistenewgh dhe'n howl, an Tewyn Blustri, th yw hedna an towl. Kernow yw yonk ha Kernow yw nowydh, ma Kernow lebmel rag bewnans koweth. Ha'n musik obma, tu ha pedn an les, yw pyth kevothek a ledya an bys. Gabber, grunge, rave, rock, drama, forborden, yma Kernow seni kara korden. Kernow yw yonk ha Kernow yw nowydh, ma Kernow lebmel rag bewnans koweth. Della, leverewgh dhymm arta, dro dhe'n kwestyon na, fatel yw Kernow y'n dedhyow ma? Ha hwi a senjas bos Arthur ha hogednow? Dhe'n mor! An gonisogeth yw an kreffa ha'n moyha ansevek yn Kernow yw martesen hedna an morplaynya. Marth yw gweles fatel uji an gonisogeth Kernowek koth mos rag ha kemyski gen hedna an mordardha, an re na uji tos war y bydn. Ha fatel uji an gonisogeth Kernowek chanjya y'n bys Kernowek ma. Ma Simon Lockley trigys yn Breanek, ma va tyski an Kernowek ha den pur kreatus yw. Ma va kana yn Kernowek, ma va seni an gyttern, ma va skrifa kanow nowydh, ha ma va payntya bordys. Yeah, Neil. Durdadha hwi. Hey, welcome to Tiro Drog. Pandr'erowgh hwi kul? Bord nowydh. Yeah. Yeah, teg. Fina. Yeah, fina. So, hwi a wrug fina an bord hedhyw. Yeah, teg yw. Payntya. Yeah, rag piw? Oh, rag nebonan. Rag nebonan, yeah. Rag mowysi surf. Oh, perfect. Yeah, della, pandr'erowgh hwi usya dhe fina an bord? Oh, th era vy markya an bord nowydh gen funen. Oh, yeah, yeah, my a wor, yeah, yeah. Paper. Ha pana sort of paint yw dhan? Liw sellulos. Liw sellulos, yeah. Ha dowr, yeah, rag Oh, Tom, a wrugowgh hwi metya gen Simon kyns? Yeah, Tom Tremewan dhort Peran. Wrug gweles martesen yn Ostel Ponsmere, Lowender Peran po neppyth a'n par na. Yeah, yeah, ma va seni an gyttern. Yeah, yeah. Yw da genowgh hwi, my, yw da genowgh hwi an musik na? Oh, yes, yes, yes. Yeah, yeah, ma va kana da. Yeah. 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 Yn Kernowek, yeah. Yeah. Oh, kana yn Kernowek. Yeah. Well, nyns yw fors. Yeah. Yn sur. Della, pandr'erowgh hwi kul obma? Well, my a vedn perna bord nowydh. Eus lies bord dhe hwi obma? Oh, yeah, ma lies, yeah. Lies. Lies bord. Yeah, ma lies, yeah. Della, pana sort a bord a venjowgh hwi kawas, then? Well, an bord na yw nebes berr, hag yma edhom dhymm neppyth moy. Martesen, well, bord hir, martesen, mes pan yw hir, 8 troos po? Well, yeah, yeah, 8 ha hanter, martesen 9. 9 troos. Fatel yw an todnow an vledhen ma? Oh, euthyk. Euthyk drog. Oh, dres oll an hav, yeah, euthyk yw. Well, pur vian ha. Pur vian ha tonnek. Yeah. Nag yns glan. Yeah. Yeah. Nag yns glan, pekar ha kyns. Oll an hav na. Della, Tom, martesen ni a alja mos warbarth a-berth y'n shoppa, mires nebes a'n bordys. Yeah. Rag res yw dhe Simon hedhi lebmyn, rag ev a venja gwil nebes musik, ev a venja seni an gyttern. Klos, klos, a-dro dhe'n peskes mynyk. Eus my a-dro dhi'th an pesk bras Noel, losya. Oll an bobel yn town Blystra, na my a wrug an synji. Ha my a mos, ha my a mos, ha my a mos yn an le. My a klos, a klos, a klos, a-dro dhe'n peskes mynyk. Eus my a-dro dhi'th an pesk bras Noel, losya. Oll an bobel yn town Blystra, na my a wrug an synji. Radn an musik a wren ni klewes hedhyw yw musik Kernowek, senys gen The Jack and Jenny Band, mes gen anjei ma Hilary Coleman ha Francis Bennett. Fatel wrug hwi dalleth yn kynsa? My a glewas tus kana yn tavern, termyn my a veu yonk. Ynwedh, my a glewas kaset Bucca, oh, yeah, bagas koth. Yeah, yn bledhydnyow 70, yeah. And seni Kernowek, musik Kernowek. Ha broder vy leveris, gwren ni seni musik Kernowek. Yeah. Yndella ni a wrug. Th erowgh hwi tyski Kernowek. Yeah. Pana termyn a wrug hwi dalleth? Oh, a-dro dhe 18 mis. 18 mis? Yeah. Yeah, th erowgh hwi kows hwi pur freth lebmyn. Oh, yeah. Ras dhe hwi. Rag fra erowgh hwi kara an krowd? Oh, an krowd, my a hevel an krowd yw an kordenn pur dhe les, rag pekar ha an lev. Oh, yeah. Yeah, ha meur a vor' dhe seni an, yeah, krowd. Lies vor' dhe wil, yn termyn eus passys an pons o plat. Yeah. Gwir, yeah. Yeah, yeah, plat. Ha'n linen, anjei a wrug seni dew linen war-barth. Yeah. Oh, yeah. Kar ha hedna. Yeah, an krowd koth. Yw, yeah, an son special dhe'n krowd koth. An musik anjei, an musik Kernowek. Ni a alja gwil an dew, klarinet ha krowd, pekar ha an termyn eus passys. Mons keseni, mons da war-barth. Yeah. Yeah, yeah. Yeah. A alja hwi diskwedhes dhyn ni neppyth an musik krowd? Yeah. Yeah. Ni a alja gwari an kan henwys Saltash. An grederian dhyth y ladra, pella an tyrrel na, ha'n pasow na kurwedha. Jadh yth omp chei, bos an dolla vy vy krefys, gen kredjydh na wodhvri, yn hynnav ma mos ri. Gen kolan gri, venjys joyni li. Th'omp kanow franka, rag oll a hys dha vi. Kan redemption, kan redemption. Bethys frank an kethys brys, nag es ken a elgon losa. Birth doubt and death de Bethys. Yw viaj bew. Radn a'n gwrionedh ha garowder sempel an bewnans pub dydh. Gus Williams, for example, a wonedhas kyns avel stener yn Wheal Jane ha Crofty, an diwettha dew val sten yn Kernow. An Kernowek yw radn y vewnans pub dydh ynwedh, ma va kows an Kernowek y'n chi gen y fleghes, for example. Ha obma, mesk eskern an pyth sten, my a valja dralja gen balow, gen pyskessa, hag an tavas, usya skoodhyans a ranjek. Pandr'eus ena? Yeah, yo, Neil, lowena. Fatel erowgh hwi, then? Well, ma genama yeghes. Ha hwi 'gas honan? Yeah, th yw da lowr. Yeah. Nag yw pur dha an gewer hedhyw. Na, martesen y fydh ow kul glaw war an diwedh. Yeah. Na via hedna marth. Py le era ni lebmyn, then? Th yw hebma mongleudh ow longya dhe Skol Balow Kammbronn. Yeah. Yeah. Gus, hwi a wonedhas kyns avel stener 'gas honan. Yeah, yw gwir, yeah. Py le? Well, my a wonedhas yn Crofty rag termyn. Yeah. Bes kyns hedna my dheuth dhe'n Skol Balow avel dyskyblon. Woja gara ena, my dheuth dhe Crofty rag termyn, ha my a wonedhas ena rag martesen hwegh, seyth bledhen. Yeah. Woja hedna my dheuth tre dhe Skol Balow arta. But yeah, yw gwir. A wrug hwi byskath gonis yn Wheal Jane po bal aral? Yeah, my a wonedhas ena ynwedh, rag termyn ynwedh. My, yeah, my a junyas an radn surveying. Ha ni a surveyas an dhew val war an diwedh. Yeah. Yeah. Wheal Jane, Crofty. Ha my a wrug tabm hwel yn Pendarves ynwedh. Gwir. Termyn my a veu yonka, yeah. Yeah. So, Gus, pandr'erowgh hwi prederi a-dro dhe mernans an pyth sten lebmyn? Yth yw euthyk drog ragon ni. Yeah. Yth yw drog rag an Skol Balow ynwedh. Meur a'n dyskyblon eth ena dhe wul hwel ena yn hav. Yeah. Ow tos obma ynwedh, dhe usya ga daffar. Jei eth ena dhe gawas experience, taklow pekar'na. Della, yth yw marow, yth yw drog ragon ni. Yeah. Yeah. Pandr'uji oll an dus kul a wrug gonis ena kens? Well, na wrug vy metya gen meur anodhans, bes radn anodhans geth dhe-ves, tabm pekar anjei a wrug yn 19ves kansbledhen. Bes radn anodhans martesen a vedn kemeres a-mann hwel yn taklow euthyk, gobrow isel. Ha ynwedh, martesen radn anodhans geth dhe Pow Sows, bes nag uji anjei, brassa radn, nag uji anjei konis yn-dadn an dor namoy. Yeah. Heb mar. Yth yw pur kales rag anjei, nag eus meur a hwel yn Kernow. Ma'n gobrow yn Kernow yw pur isel. So, yllowgh hwi diskwedhes dhe vy neppyth a'n bal, then? Yeah, my a yll. Yeah. Venjowgh hwi gweles jynnys ha daffar an balow? Yeah, kyn feu tra, yeah, mal yw genam gwil hedna, yeah. Well, yeah. Deun ni lebmyn, then, so. Yeah, okay, deun ni lebmyn. Yeah. Yeah, gwir, jynnys. Yeah, gwir, jynnys, yeah. Okay. Hedna yw rag an trigger. Yeah. Hedna yw an Colbus, yeah? An Colbus. An Colbus, yeah. Yeah. Well, rag an Close. An Close, yeah. Rag an Close, yeah. Hedna yw dowr. Yeah. Hedna yw ayr. Yeah. Okay. Yeah. So hedna yw. Hedna yw trigger. Yeah. An powder. Yeah. Yeah, gwir, yeah. Pur kales yn termyn eus passys, so. Yeah. Yeah. Nag yw teg ena vy. Della, nag owgh hwi romantek dro dhe'n termyn eus passys, then? No, no, nag ov vy romantek, no. Mes Bernard Luger, probably. Yeah. Yw terrific, an bal, but Bernard Luger. Yllowgh hwi diskwedhes dhe vy fatel dhe wul hedna? Yeah, yeah. Okay, you ready? Yeah, gwra, gwra, yeah. Yeah, pur dha yw hedna. Yeah. Gus, fatel erowgh hwi tyski an Kernowek dhe gas fleghes? Well, we uses an geryow yn Kernowek oll an termyn gansans. Pekar lebmyn? Yeah, pekar lebmyn, yeah, oll an termyn, yth yw hedna an gwella vordh dhe wul, yeah. Eus esperans dhe hwi rag an taves Kernowek lebmyn? Well, yeah, th'eroma kryji, yn termyn a vedh, ma moy a'n pobel Kernowek a vedn y dhyski. Pana sort a dus uji tyski lebmyn? Well, an dus kemmyn. Yw an taves rag an dus kemmyn? Yeah, gwir. Yn termyn eus passys, martesen, an dus erel, an dus meur lettrys, an dus dyskys, an dus dyskys a wrug y dhyski, bes nag yw hedna pur dha rag an termyn a vedh, an dus pekar ha ni, yeah, yth yw rag an dus pekar ha ni, tus garow pekar ha ni, yeah. Gwir, yeah, garow, yeah. An bagas Jack and Jenny a dhallathas dhe seni musik war an hwines derivas. Bes lebmyn, mons keslavurya gen an donsyoryon yonk Otta Nye Moaz. Warbarth, mons herdhya ha hedhes gan prederyansow a'n pyth yw an musik yn gis Kernow. Gans anjei. Breanek yw padel dobm a dheskans ha godhvos. Mar mynnowgh hwi dyski an taves, derevel an musik Kernow herwydh an gis nowydh koth, mar mynnowgh hwi donsya, po ken delitya gas termyn gen an bagas a bobel yonk uji kuntel obma. Della, nag eron ni trigys yn termyn eus passys, yth eron ni skeusi rag oll an imajys koth ha romantek, yth eron ni mos rag an gansbledhen ma, yth eron ni derevel neppyth yw nowydh hag omsevek. Ha piw a wor, an Kernowek a alja bos kewsys oll a-dro dhyn ni yn termyn a vedn dos.